Ebiana eboŋ ko Saint Peter's Cathedral kane Osoroti, eleleba ekanisa pasapasa toni kiŋa, pajan nepe ka ipapero luka Edward Onya Akonopesa, lu apotu ijaikisi ajenanut na epapero kec, lo abalas kesi ebe erai etuŋanan loka ituŋa. Abu aijar ke oŋetakin na ikanyet koŋin Okumi, erai lo apolou lo ikaru 55. Konye karaida arai ŋes lo ajai toma atiboŋit na aijar ke, ebishop lo iyeŋunan kane ko Soroti George William Erwau, nes ekumanakin keda apipil ibore ekotor atwanar ituŋa lu ejokak ka Edward Onya Akonopesa. Ituŋa lu ejokok kwata. Anu bo nyo eyaŋanar papa ituŋa lu when we still need them? Ejokuna etuŋanan lo. Ibore edopet mam amisikiti. Anu bo nyo elaklaka ŋes lo aboro na akwap? Tetere ŋes etwaniar aswam aicore president. I simply don't know. Generosity kills. This is the person. The best description goes to this man lying here. Maybe he will not have a coin in his pocket, but he will come and borrow from you and give to somebody. So, inyo ademaki Iteso ejalamatau kec? Dr. John Opolot nes emuron lo abu ijaiki ekanisa ajenanut. So that shoe caused problems. And there was already pus in the leg. So I'm trying chikaka nweli. There was already pus. Pus is generating more gas, it is generating more swelling. So the blood vessels makeni ruptured, koloma damu nai, osystem kere, then pus started circulating. Ebwaikita yes oxygen, etam alemar oxygen, nujo epere. It is because there was more pus in the blood. So that's a situation we call septicemia. Infection entered the blood. Mtu nadekakini, okibiragalo kwate, at least go and check. There are facilities for at least check, make sure that it's what? Malaria, but it's not there. People know what to do. People are using drugs. People are lost to farmers. It's not something very good. Kimat Philip Maraka lo da arai epapero lo ekal, nes akudianin ejai apugan kanu eyaitene loka ŋul ijaanakinete kwape RDCs. Secretary RDC. But it's also a very tricky office. This is the office which you leave and you go as you are going. No package, no what, no what's happening. And yet these are people who risk their lives. They are very vulnerable. They are on front line. They are on front line. No remuneration as you depart, no pension, no what. And yet he still was, because when he left being RDC, he lost in the primaries, but he still continued to campaign for the system. Ŋes aina papa edumuna kaŋasiani. Koare eboŋori. 58, 58. To me, I'm 1952. So these are the persons we have been staying with, and now when you go somewhere, and you don't see a colleague, that becomes very, very difficult. Ajalaki lo atwan aŋor auni kede idwe. Lolo abu ekansulo lo Kumi ijaikakek kwana aŋosibib ne da kolijanakit ŋesi kwape ekansila. Moi nes enukakinere akwan ake otem lo Goma, Kamenya. Godfrey Ojore, TV East, Soroti.